Taimo pitcher, kau konop, ketar kayauna po Alian kila poki, pirwai third, kese wata tapper, kasela first, first tapper kareta, Alian out po first. Men pok taimo Persilin, kau konop murin Persilin, Trini. Out eu on PPOI. Kayauna po atita Persilin kila poki lel, anwai third sek tapper, kasela first, first tapper, sek matesek, out la po first. Out riau on PPOI. Men pok taimo Trini, kau konop Lucille. PPOI out riau. Pitcher ketar kayauna po Trini poki, pir kana wawa shortstop, second, third, loi pana kareta sawa kulmulti, chini keso. Pirta po first. Taimo me men pok, Lucy Letwet, kau konop Sarian. Two out on PPOI, runner po first, kayauna po atita Lucy kila sawai poki. Ball riau, strike eu. Kariauna po sok atita Lucy poki. Strike, kareta strike riau, ball riau on Lucy. Kasiluna po sok atita Lucy poki, strike out. Riau, out silu on Team PPOI. Oli ali en sa riau i.